ဝါ, တနံၤညါ မတကါလီၤဘျၢခံဘ့ၣ်လံနီၤ. အံၤ တၢ်ဘ့ၣ်လီၤဘျၢဒီးယဲ. လီၤဘျၢပှဲၤ နၣ်ရံၣ်လၢ ဘူးတုၤတံစီၤဃီဒီး တၢ်ဘ့ၣ်. ဝါ, လဲၤဒုးဖိ လီၤဘျၢဖးကၠီ တၢ်ဘ့ၣ် တညီအိၣ်သၢဂၤလွံၢ်ဂၤ. ပှၤ four wheel ဒီး ပှၤ four wheel လီၤဘျၢဒ်သိး အဘ့ၣ်ပ့ၢ်ဘၣ်. အံၤ တၢ်ဘ့ၣ်လီၤဘျၢဖးကၠီနီၤ. အိ လီၤဘျၢလံအံၤ လီၤဘျၢ တဲနီတဂ့ၤဒီး မုၢ်ဟါတၢ်ခံး တနၢ်တၢ်ဘၣ်. အံၤ ကစၢ်ဂၤအံၤ. ကစၢ် ပှၤ four wheel ဒီး ဒ်မၤ four wheel န့ၣ်ဘၣ်. ဘၣ်ကိး ခဲကကွၢ်တၢ်ဘ့ၣ်နီၤ, ကွၢ်တၢ်လီၤဘျၢဘ့ၣ်ကွၢ် အကွၢ်န့ၣ်ဧါ, တၢ်ဘ့ၣ် four wheel နီၤ. စစံဒ့တရံး မၤစၢၤန့ၢ်လၢၤဘၣ်. တၢ်ကလီၤတၢ်ပူၤဘၣ်အံၤ တၢ်ပူၤဆူၣ်ဆူၣ်. အတၢ်ကလီၤအံၤပၢ်. တၢ်မၤတအိၣ်ဘၣ်ဒီး ဃုအီၣ်န့ၢ်တၢ်မၤ, ကပျဲလဲၤတၢ်ကျါ, လီၤခံဖးဒိၣ်ညါတၢ်ကျါ. ဝါ, ပခိၣ်ဒိၣ်အိၣ်ဝဲမုာ်ဘၣ်, အီသံးတဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်ဝဲ, ဘၣ်သးနီၢ်ကါ, က့ၤပျဲလီၤ. လီၤဘျၢဖးကၠီညါ, ဝါ. တၢ်လိၣ်အကဲတၢ်ပူၤနီၤ, တၢ်ပူၤ, တၢ်ပူၤဝဲဟဲ, တၢ်ပူၤဆူၣ်ဆူၣ်ဆူၣ်လၢ တၢ်ပူၤတၢ်ဆူၣ်, တၢ်ပူၤညါ, လီၤတၢ်ပူၤန့ၣ် ဒီး, စစံဒ့တရံး မၤစၢၤန့ၢ်လၢၤဘၣ်အံၤ. တနံၤညါလီၤဘျၢခံဘ့ၣ်နီၤ, လီၤတၢ်ပူၤ ကျါခံဘ့ၣ်လံ. လိၣ်ဘၣ် အပူၤဒီး. ဒီးနခိၣ်, အဆၣ်လၢဟံးန့ၢ်ပျံၤဘိတပၣ်ဘၣ်, အပျံၤအဟံးန့ၢ်မကဘၣ်ဖးထီ ဒီး, တၢ်လၢန့ၣ် နကွၢ်ဝဲမ့ၢ်တုၤန့ၣ်, မ့ၢ်ဝဲအံၤ, ကဲထူပူၤလၢယဲန့ၣ်. မ့ၢ်အန့ၣ်ဒီးတဲတဝံၤပဲ, ယအိၣ်တဘိဒီးနမၤဘၣ်, ဖဲတကဲသု, ဒီးဖီၣ်ခါတနၤန့ၣ် ယကနီၣ်အံၤ. ပီၤ ဝဲ. ပျဲက့ၤ. တဲသုတၢ် အိၣ်ကဲလဲၣ် ကစၢ်လဲၣ်, ညီထံၣ်လၢအခံပူၤညီ. OK OK OK, န့ၢ်လံ န့ၢ်လံ, လဲၤခွါစဲဒီး, လဲၤ, လဲၤဒ့ၣ်, လဲၤစဲဒီး, လဲၤစဲဒီး, ဘၣ်လံ ဘၣ်လံ, ဘၣ်လံ. ကလီၤဘျၢဒီးနီၤ. ဘၣ်လံ ဘၣ်လံ. ကပျဲလီၤဖးယီၢ်နီၤ. လီၤဘျၢဖးယီၢ်ဒၣ်လီၤ.